Ani bumu Pitus Langthasa, Dima Hasao District Congress Committee ni spokesman, ar dini jing laolao jang ulining Dima Hasao Congress Committee gidi niphrang, Congress Party gidi niphrang, rajirao ne ulining thaisi thaigin hamba grao thiha nang baodada phaiba. Thikhala mamarao babarao, miyaha Maibang mahalani rajani ha ganthi ha masi Dimasa ni Heritage Museum khuliba, bo hamsining hamba khusi somaj ni khlaihi, ar jing Congress Party sarao bo hamsining hamjaokha. Ar bo museum khe khuliba ha museum department niphrang danghoja, dangyasa, dangyajik jayarao ne jini Congress Party gidi niphrang khani hamjaoma, khasaoma, khajuni mayama khe nisine yaophaladu. Thikhala masi gmangthao sisiyaba graothai jabukha, jing Congress Party la miyaha bo Maibang mahalali ha masi Dimasa ni phirthi phalang dongdu si dongginyaba, daogari dongginyaba, Heritage Museum khe khuliba ha nudada, jing Dima Hasao ni Congress sarao la hamsining kha dukhu bo nangkha, hambo hamjaoyakha, jabo jajaoyakha. Midi thikhala Assam ha didao thoyaba, gajam jadao thoyaba Autonomous Council, Dima Hasao Autonomous Council ni masi Chief Executive Member, Gedema Debolal Gorlosa, bo museum khe miyaha khulinaiba, thikhabo oraha jing Congress sarao sining niya, jing Dima Hasao ni Congress Party sining niya, khrip Hasao rajin rajirao bo nunaikha, ora thangyarao bo nukha, herbala mobile ha, social media naiyarao bo nunaikha, thikhabo jing la bo program ha opening khlai khe nudada la hamsining jing Hasao rajin Congress Party sarao la hamsining kha dukhu nangkha. Midi nangba thikhala jini Hasao raji ha Assam ni masi montri masainjik dongyaba, man gnang Srimati Nandita Gorlosa khebo jing oraha nuya. Boni yahon ha District Council la 28 ta constituency jadu, constituency makhon jai jadu. Oraha kom se kom jing jai sugulai MAC elected jayarao khebo nuya, boni public khebo nuya. Thikhala jing hamsining gmangkha, masi bo museum dara phara dingyaba khe khuliba ha, masi autonomous council body ha government jai dongyarao phrai giri jai sugu. Bo khe jing hamsining Congress Party la jajaoyakha. Ar bo khe gadada bo jini mana ha Dimasa jadin lai hang thi rima jada hoja guru jayarao. Hogo Gedema Jewel Gorlosa laiyaba. Hogo Dilip Nunisa busi khebo jing ora nuya. Hogo MAC Hathikhuli ni Niranjan Hojai khebo nuya. Wajao ni MAC khebo nuya, Kalason ni MAC khebo nuya, Hadingma khebo nuya, Gunjung khebo nuya, Harangajao khebo nuya, ar nini bo malai jadina thikhabo Lower Kharthong ni khebo nuya. Odi jang jing la hamsin gmangkha. Ebo khe la masi BJP party gidima bangse, gidima CM Debolal Gorlosa khuliba thidu. Thikhabo EM rao khe hamsi jing nun nuya, MAC jayarao khe nun nuya. Ar gidima minister jayaba khebo nuya. Thikhala jing hamsining gmangkha, oraha RSS ni subung se thep khablai si phaidu. Thikhala RSS la sere? Jing la musi buji phrang phiyakha lo. Bo la masi Dimasa ni Heritage Museum jini dara disa. Magra saoni phagra saoni jini raja saomang yaoi buhala yaba khe siting bada oraha RSS se thep khablai si phaiba la. Bo la Debolal ni party na BJP party jadada bo khe opening khlaiba. Jing de musibo buji phrang phiyakha, hairao thirao. Midi thikhala, ebo si RSS sarao sere. Dimasa ni dara disa naji dopha ba busi. RSS ni hojarao khe uli soi si jama ba. Miya ni bo museum opening khlaiya ba ha. Ar manang manang ira ha gibin gibin program ha bo. Khari RSS sarao khe sin jama ba. Na ibo kaum phonse jakha. Gidima Debolal Gorlosa la, to next MAC election ha la, MLA election ha la, bo RSS ni hojarao khe se songri sima. Miya ha MAC phaiye ba. Nujaoye ba bo constituency buthu ha la. Na midihe, jing de hamsining gmangkha. Ar ulisin iyakho, dini dakhna sakri riban habonai, aga sibarna appointment ronba habonai. Ira ha RSS ni direction jang khe jese sakri maibalai jadu. Midi jaya ma. Sohan nego, maba Kumar nego, maba Yadav nego, busisi khon mua damsi sakri maidu. Te jing ira ha jing jang bok, si bada buklung lai dongphayarao, jing hajaiba mang, jing jang dongphaba nuba hago, Bangali, hago Nepali rao. Te busina PR sining maiphiya, phata ning maiphiya, dohala sima sikala, non tribal to phata ning maiphiya sikala da, midihi, pajini bo Sohan, Tohan saba buthu midihi ira ha uli sakri maibuba. Odebani, ibo jinis khe, jing hamsining Congress sarao da gensep jajaoya, ar Hasao rajini public buthu bo jajaoma niya. Ar 2 nombor grao jabukha Mohon Bhagawat. Mohon Bhagawat jaba RSS ni leader gidok thoyaba jini bo Bharat ni. Bo Akash Samedi statement riba. Jekhali Ram Mandir khulikha, okhal mangse India independent maiba, ode thidu. La Ram Mandir la minisa 2024 January badai hase 21 tarik na 22 tarik khuliba dana, to okhala se jing independent maiba, okhala se jing independent maiba, sikala jini hogo Bir Sambudhan, hogo Joya Thaosen, te busila sere kho, Rani Gaidinliu busila sere kho, te busi bo da gubusa khe rikhlaiba stan na, gubusa khe rikhlaida da gubusa jang dailai hi, gubusa diya da jini 1947 na, independent riba, thidada ning jing busin statue khe gaiba se da. Udi jang, udi musibo niya ne, thikhala ning Debolal Gorlosa, Joya Thaosen khe statue khuliba, lakh lakh subung labiya bla, lathoa se. Bogo, Mohon Bhagawat thiyaba se, grao gibi minisiya se Ram Mandir khuliba khala se jing Bharat independent jaba, Hindustan azadi jaba. Odebani, Debolal Gorlosa, ningbo Mohon Bhagawat khe media ni gede mang singma nangdu. Ram Mandir khuliba ha, midihi, okhala se independent maiba. Thikhala jini bo, Joya Thaosen. Hogo, Bir Sambudhan Phonglo, ho Rashtrapati susi, Murmu susi, certificate riyaba ebo, freedom fighter se, sabala jing khe la lathoa se, ning Debolal laingyala jing khe la thuksiba se. Odebani, jing Dima Hasao Congress, gesa bo jajaoya, rajirao bo jajaoma niya. Ode jang, gibin grao khe la najigin simakho, hairao thirao, mamarao babarao, ibon habani sibo khrip bo bisar khlaima nangdu, Debolal Gorlosa ni si party, na BJP party, miya ha ora museum opening khlaiyaba la, naji party jadada opening khlaiba, na RSS ni party, odebani ibo grao khe jing jajaoya, jing dukhu dukhu nangdu, rajirao, mamarao babarao.